Tanü asenok den, alemli asenok Aor tsüraburtemi shiruru, ashibanga aser mechi arubatem kar ola dang asüngdangdi. Mezüngbuba nungbo, tesüng ana temba, tati ozü ya. Asen Aortemi, tsüraburtemi, koba ozü sa ashibanga mechi aruji. Aido ta asen Aor ya kanga shiha taka ajido. Ashibangba ozü ishika lir. Mezüngbuba nung pokpo ya machir. Kechiba ta süra ozü ajak hadener kena amang sangwa pendet zadema yimyim ka yimtsü. Aser sendenba pokpo dang ashi aja. Nang ola tatsük, aser ola temulung. Takaji amang sangwa pendet zadema na yimyim jayimang. Tashi nung pai yimyim ayimdangji. Nübur agi nüza ama yima tioji. Oda mangar teti manga, hangwar teti hangwang ma. Oda nudung budung ka ayimoktsü ja. Ta ja, ta ya, nudung budung o ya to. Yimyim ya kechang majunga to. Mangar teti amangtsüba, hangwar teti hangwangtsüba, yabo majunga. Na yimyim mayim masha ya. Ta, junga teta ja. Ta nungji tsüraburi pokpo shi shira bangla. Yimden yimli nung yimsüsüba mapang süli, kechi süda lokti nung inyakdang süli. Telok yagi nütsü o tajung matoka lir. Iba laibo tanur nem mechi taksa di. Ta kanga danga shiba ngogo ya. Telok yagi nütsü o mejembi teta lir ba shiha tamajunga. Ta iba laji atsüka lok kawa lir ta har. Ola nungri pokpo shiji maji aru to. Oh, ne. Ta di. Taka ji, shitaka. Ano ka lir. Aji pao ta, tera chaksa chakla mu ya di. Waru ya machir. Ola lijabai sübo alemnü pa kanga junga hubu yokwa ya. Tanung tebela mau. Pa pai ano kanyir bangdang nüba ati pa mangji. Tanung tubu tulu nung wa khwa li haja. Zinu kwarji, zinu kwarji. Kodang ohak ta hatir, Aori kümba luyimer ajagi meti. Kümba peta ka tukur, aji sü takar külen iba sübu sü, sü temesüngji, sürem sü, ao sünak, aji kümdaktsü tatema ohak nungji aremer. Ohakji tanak, sü jeji. Tanung oha khua kaba chibu nungji pa nülaji pen ya dang pa bai ya angamokba di. Ang sübu tsü ta tuk tuk joko nakji nakam. Tanung chaksa chakla mu ya. Pa ma ri ha ha tia ra ha lir. Ta her bula nungri waru shi jam machir gu ya. Lu ta machir ji. Tia tamajung kema lir her. Asü kema diu ji pa ta. Asü kema ja. Ta ji waru shi ja. Tia tamajung pena pa ha ha pa tia ra ha lir her. Iba lau ama ji kema lir her. Mim ji waru shi mechi taksa ro di. Ta u dem ji di mi ya. Ya, ma ji ber ju ji. Ano, ilang ta har ka lir ya. U zurung nung tebu ta junga ja ya. Ilang ji, ta ji pa ta tesüngmezüka tebur junga hubu tsütsü ata ya. Tar pa yima taur ba. Yama ka tiji. Nuhum tung nunga tama ja. Nuhum ta wudi. Tanra ngu tang. Au lung tama junga me nuhum alu. Tang jaburi iba süngdong tagi nuhum tung ta. Tanung pai tak wa tem nang. Pa junga tamang tu au amai men. Tanung tia tamajung kema lir ta har, ola nungri ilang shija machir. Acha. Aji tanur nama mechi tak tu. Ya tia pa ha pa, tia ra ha ji to. Pa tia ma ka kam. Nuhum tung nunga tu mahang to. Ta ji ya, tia tamajung kema lir ta har, ilang shia mechi taksar ba, tanur ta shi ilang shija machir ogo ya. Ta di ya. Ano ka lir ya. Pia bang ta har. Pia. Oh, pia. Iba jara han yu ta har. Kodang asen ain len leuder, lenmang nung, tom nung ahan jakdangji, pai ahalok tutsü. Har bang ain ka ajurutsü akok, mar bang ahan langka yurtsü akok. Pai signal ta har ji, pai ahan meyur jungi, mar bang ain majur jungi, langka ajurutsü dang ba pai ahan nem iba ola jaga, jata. Ana ya ara han shiruru da ya. Taru bula nungri, pia u ja maji ya pia bang ta, pia u ta. Ano ka lir. Tongji ta har. Aji bo, ali tulung nung, nungki nung mijang har. Tongji ji. Tang tongji ja, ara han u ta ka har. Kodang ahan awa shuter langka shur nung ahan jakdang ta ji ji ta balen sai nung. Tongji ja lok tutsü. Iba ja ara han u ta. Kaya nu pa pala ka maji ba ji. Arsa wa ja pa ji jira bangla. Kechi ba nung, tulung nung melek ba ji yimer u ya junga nung u yim shia hun na ka pa mejang a wa ja. Tete ze, nungki tulung nung ji, awa shi, u hubera, kelena pa ji, anu mahang wa hati. Ta har lungki nung aner ji to, pa mahang wa hati. Ta har tongji ji, yimer, anu u yim shia ma pa ji lungki nung ji, mokwa mejang a ka lir ta. Arsa wa lir tongji ama. Ta kaji ibai tanur nema meji daktsü, bula nungri tongji ja. Maji aru ati. Azi masen, smart mali aja Smart a mali. Oda hanu ke tisi mak ta ba ya. Na? Tisi mak. Her, pa ji, chukwa ji, kodang shi mak ter, yimer awa shia memetet. Memetet. Iba lama ji kema lir ta her, tongji shi ja, meji daktsü aru. Anu, renlük ta har ka lir. Renlük ja aji uzü ka, tenüng ka. Ta nung iba renlük jagi, pai pa ta nung tusu atsü ago ba. Oh, aya. Uzü jagi, pai pa tusu nung ji menen na tusu atsü aya. Ta nung, tila shishi. Ta, tsüba nangpat. Ta pi ta nung pi sü atsüba yabo majung ka ya. Ta kaji iba maji. Tsüba nangpat ta lir. Pi kibong menen na lir. Ta sür bula nungri renlük shi ja maji erdi. Ai, pa ta nung tusa litera ja, litera. To. Litera to ji. Ar anu. Pa ha pa ki menen ji to. Iba maji kema lir ta har mem jiri renlük shi ja maji ya. Anu jakta ta har ka lir ya. Oh, lir to, lir to. Lir to na. Tamang ja oda tera, sung sentsü ka ko ya. Ta nung jakta shi, jabang, bula nung na shiba ji, na shi ya lir jaba ya. Jakta ya. Ta shi tak tamajung ka. Ah, ta shi tak tamajung lir. Na shi ya. Pa ha pao ta na shi ya ta. Puja ja zo. Ta nung iba jakta ya na shi ya lir. Ta sür, bula nungri, pa ji jira ta ha lir ta har. Jakta shi ya maji. Aruba ta nung ta shi maji ago ya. Ta, u ji, ta ita lir ko. Saka temulung nung aliba. U hangnutem maji maji, obula nungri anembong aruba ji tem jadi. Tanga tanga shibang ago ji. Aji jakta indang ba ji, no tanura dang a. Aji jakta yabo tepsida kalen ya mesen lir ha ta jimbi ode. Aji to. Aji ada tamajung litera. Tamajung litera. Oh, ja. Ta shi tamajung. Oh. Aji maji aru aji ashidaka. Maji. Sürabangla ano. Kwa. Jo ozüji ano ali zakwa saka aji ta iba nungji temde. Ato. Ano nungdaka da dancer bilemdaka shitsü ta har. Ano shuru tezang pezü temba ya. Asen zerabur ya shibangba. Kar lir mali. Item ja. Kera yamaji ya. Tana zeng kecha mabendak. Lanur temi tabu tabu wa ajir shi, kera maji. Surubang ro tamajung aja. Tar paji, pa shi ji jabang, par kibong nung tanur penzenenga. Tanur ji ta surubang ro majung kera ama. Ta ibalaji Hoshi hura hua lir dar. Acha, acha, acha. Kera shi maji arudi. Ta kaya. Ano, kesaji külep amaji. Ali tulung nung ali oku külep ji. Obula nung kar ashiba ye külep yabo, ano nungi tsüka taka. Külep ji. Oh, mi jang ashibo. Tesang waka aluba to wa, ano biao nung tesang waka alu ha wang do. Piti lo mai. Iba ji waka külep ji ba nung ji ha kar ta jembi. Tang külep ji. Pai pa mang menen aja. Acha. Kodang burtemi paji, shiru ya sili ni burtemi hali paji, menepa wa lepa tsü hatir. Jata pai na suna ra ji mena kaja. Ak sia tak ji menen na tuka. Sia tak ji menen na tuka. Taba ke, külep shi ji maji. Ano tsürang ka lir. Ali nung aku lir tsürang ya. Ta nung ya tamaji. Oda oda, oda season ka mali. Season mali. Ta nung oda pa ya hanok ao nung oda tamaji ta di. Tamaji ta nung tsürang shi ji jabang. Pa ama shi hatsü ta tsü. Pa ama tamaji ka mali her. Tsürang shi ja mali. Ta obula nung ya ta ru. Ano chepchu, tashi buaji ako ya ha. Chepchu shi ya. Obula nungeri nisung ka ati ashibang. Pa shia zai beta ya. Chepchu shi ya me ta. Dam dam aja. Tanda kar bu majung, kar bu majung. Ta chepchu shi, tamang ka nung her nung. Shi ji ta bu ai ka le ha ya. Oh. Ta nung shia zai ka de dang. Chepchu shi ang mesüka ta. Aya, shia zai beta ya ta. Ta ibala ji ata lokwa ye, chepchu shi ha ashibang ade. Ta tezüngbua tembaji. Agi ta kala, awu yamaji arua tu ya. Aho. Tana song awu ya. Ajar shi, kiji ba nung pa ya, Nihong ang mesük. Tanela angur ja pai. Oh, tanela angur. Oh. Pai nisung mang ba chak tu pa yang utsü. Oh. Her pa ji agi ta ngu bula nung mapang nung ye. Kidang lidak sa tu yin kidang liba. Awu ak la lum ngo ba nung tu, pa bo kidang lidak sa sa. Ta ba ki nisung ang mesük. Her pa mu jinga pa yang ngo ya. Ta nung ji awu yamaji awu. Ta na sung. Lanur jing maru ya. Oh, ja. Ashibangba zunga. Oh. Ta di ya. Ta ang tetsüng tu ba jau ta. Tezüngbua temba ja, item amaji maji arua di külep ama, tsürang ama, aser kera ama, je, chepchu ama, ta awu, Nihong den sa kua ba ji pa maji arua her nung. Ano shi maru ya. Oh, ja. Ashibangba lia ya. Ashibangba ya bu ba. Odang nisung ama, ta shidanga, mim jira me, ta kidang anyi ketba, ta ki ha maji ati ya. Oh, ja. Ta tezüngbua tener ja, ibala je je ji. Oh, ja. Asen tsüraburi ya alemli. Kani anembonga. Ashibanga aru ji to. Ai to. Tanü song mai masü ji to. Ta ji aji yamaji aruba ji. Tajung aji aji. Tajung me. Ano tanü songbo ya oda mashi mashi kaza ka, shi adang oda ajir na ya. Ta ka shi alemlibo aji kya. Alemli imaji aliba ji ke. Kensu usur li ha. Aho. Taung tu je. Oh, aji lesson tulu ka ta. Oh, aji. Tanga tanga nembonga chungtsü ja tepan teta hong yo. Oh, ja. Obula nungi je. Oh. Ta lia aruba ti u sangu ja ibalaji maji aru to. Ta ti. Aji asenok, lanur temia imaji. Anga saka penshi zemrang tini. Ai to. Temtsü tinu. Ai ja. Kanga pelar ji.